دا ظفر گڑا شاعر اسے جوانو، اس دے اس کرے پائے دمبورہ والا تے خواہف۔ دا گچین ءِ ایلم، دمبوری آ گچین مسنو۔ دمبوری آنو۔ او داسہ اوار انو۔ دا دمبورہ خلیرہ، شعر بھی چلیک۔ نما علاقہ ٹی ارے، اف؟ آ، ننا علاقہ ٹی اف۔ اسہ ہیتے نا ہموڑے، ہموڑے شغل اس مریک ناری آ۔ ہاں۔ گڑا مزہ کیک۔ ہاں خواجہ۔ ٹھیک ہے۔ ای چاوہ ہستین غیر آباد ہنکین اف نا۔ ہاں۔ ای پھگہ مسٹ باغبان ٹی، ایلو دے گڑا اوفتے گور کریٹ مریوہ۔ ہاں۔ متوٹ گڑا ہمے مولہ ءِ۔ ہمے مری۔ زیادہ مولہ ٹی مریسہ؟ الوا مری آ۔ نہ فرض کہ تو ٹی ہڑدے ہمیڑے انت مریسہ، مولہ ٹی ہڑدے کہ ارے دانگا مریسہ انت ٹی بھورزئی آ، ولا ایلو جاگہ تا بھازی۔ اینگا ایلو مریوہ جند کنا مریو نہ تینا روزی ہنو کیو۔ مطلب ارغ بھی کنا جندے تفسہ خلقی آک۔ اف۔ گڑا تینا ورغ بھی کریٹ رہینگوک۔ ہاں۔ گڑا کھڑیوہ کھپیوہ منہ تینا ہمو بنگڑی سرے خدائی ککو ٹرپن اسے۔ ہمودے شاغوہ، آ ہمے مولہ ٹی۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ مری آ ٹی۔ ہاں۔ ایہن دا ای بس تینا خو گور کریٹ۔ مطلب گنج کمایاٹ گاڈی تا ڈول آتا، اوہن دا ای مچ کریٹ۔ ہندا نشئی تے لگا توفک۔ کنے پھلار ہندا کوٹک آک۔ نن نما اللہ کرے تا نشئی تا سنگتی امر۔ ہو نا، نت تکہ کنا چرپ پیر دو تکہ۔ داخس وس نا تا جھنڈ۔ ای پا با، الیبو ننے اللہ کینو پوٹا۔ آ نکنے رخانو دہنے مالش کینہ تا۔ تیل ای پاوہ تیل انت کیک۔ اچا کنا ہو نا بدتری چرپ مریرہ، تیلی خلپرہ تا۔ تیل آ انت مرو۔ آ چرپ کریر ایشان خان نماز مال تو بس ہمودے۔ ننے کریر غیر آباد۔ کنے گڑا غیر آباد خواجہ نا مار کرے۔ نہ داسہ نے انت سبق ملا، نشئی تا سنگتی ءِ کروئی ءِ، کروئی اف؟ آ ایلم۔ سبق انسان ءِ پائبہ ہرا کنڈ آ اسہ وار اس دو شکنگ، ولدا کنڈ اٹ دو دپک۔ ہو خواجہ، داسہ ننے لگا دو۔ تو دو لگا داسہ اسہ سبق اس ملا نے زندگی ٹی۔ خواجہ۔ زندگی ٹی ہر کہ ارے واقعہ سبق اس ایتک۔ ہو۔ کوشش مرے بندغ خراب انگا صحبت، خراب انگا سنگت آ مر مرے۔ ہو، اوہنا بھڑوا تا ہم۔ ہو، ولدا ہراتم خراب انگا سنگت آ خڑک مسوس نا، ہو خواجہ۔ او تیک نے نقصان۔ او غیر آباد کیرہ خواجہ کنا۔ چلو، اسہ وار اس بے سمجھی آ نقصان مس بندغ ءِ، ٹھیک ہے۔ ایلم۔ اودے اللہ بھی معاف کیک۔ ارا وار نقصان مسک، اودے اللہ معاف کپک گڑا۔ ننے بھڑا بھنگ خواجہ کنا کرینو ایلم۔ ننے ہچ نن کہ بچپک، ننے غیر آباد کرینو۔ اللہ خیر کرو، اللہ خیر کرو۔ ننے ہو۔ غیر آبادی، بے قدری، منجالوا ہو ہنانن۔ انگ منجالوا اوڑے کارے، ہمو کٹ کاسہ ہو؟ ہلا، وہی بھی کارے۔ پیدل کارے، گاڑی ٹی کارے؟ آ، پندا نن کارے۔ ہو۔ ہلا، گاڑی پندا انت، ہرا کہ علاقہ ءِ آہنگری ءِ، اوکان ایڑسکا پندا اخس گھنٹہ خلیرے؟ ایلم نن کان مطلب کہ بندغ وا کائے بھلو دے مرے نا، بندغ کائک۔ وخت کان لٹو آ اوڑے ننے واقف ارے۔ جاگہ سے؟ ہو، لٹو مریک اسوئی دا۔ مچی دا باٹغ ٹی ایلو۔ ہو، دا چائک تو اسوئی دا جھلت تو مچی بڑزائے۔ ہو۔ چادری نا۔ ہو۔ چادری نا وا، جامہان دا کبر۔ لال مان ملک۔ ہو۔ اچھا۔ دائم سرداری آ بینٹی۔ دا خوشا چپ، او دا ننا راستی کو اے مطلب او خوشا ٹی۔ امان اللہ؟ دہنی۔ آ ایلم۔ اچھا، ولدا کہ ارے مون پاریس لٹو، لٹو ہاں۔ جاگہ سے ہم علاقہ نا؟ ہاں نا، بینٹو خواجہ۔ سری ملوکیک۔ دا علاقہ تے اینو بنی وی؟ مولہ ٹی ای جہاں اس کائنانو۔ ولا او کا شیفی خدا نا بینٹا نو ہمیں لنگاتے بی نانو۔ لوہ لنگاتے کا خواجہ۔ حتی چی کنواں۔ پیدل کاسہ او؟ ہلا، مہالو پندا ایلو نا دا مخلوق آتو ہنان وا۔ ہو، داسہ کاسہ ہم پیسر؟ داسہ ہنتنٹ، دا زوت۔ غلہ نا ٹائما ہننگ کپر مرو۔ ہو، ہو۔ غلہ رسنگ کپر ہندا، پنڈنگ اوہن۔ اللہ خیر۔ ایہن ہنان دا بلڈوزر ہنو مخلوق آتو کاریم، ہو۔ ڈیم بھی جوڑار، کھینڈو جوڑ کر مش تیٹ۔ کھینڈو انت پارہ؟ کسر جوڑ کر، بلڈ خلق۔ دا کھینڈو پارہ؟ الوا، بلڈوزر آتے دہن بٹیر نا۔ ہو۔ مشت دہن کھپ کریر ہنو۔